Nau nti 95, rek. Tâm nar êng Mi N'guh hăn rek ba, rek ja. Păng hăn ta pĭt mir pô păng. Jêh jik ta nây păng ŭch rek ja, jêh ri sĭt rdeng ja ma dŭk. Ƀiălah ja tâm ntŭk nây lĕ N'guh dê ăn rpu sa. Aƀaơ păng mâu dơi geh ja ôh, jêh ri păng sĭt dơm. Tât ta ngih Mi N'guh lah ma Hrơi: Mhĭk ngăn N'guh. Ja gâp ŭch rek lĕ păng ăn rpu sa. Lĕ tâm ja nhhâu ƀư tơ. Mi N'guh tă ƀư kahan sĭt jêh aƀaơ păng gŭ dơm. Tơlah saơ phung băl păng, khân păng tâm nkoch bri, du huê băl păng lôp: Phâm ƀư bu dơi ăn may sĭt ngăn? Mi N'guh lah: Săk jăn gâp mhĭk, mâu dơi dăng hăn. Băl păng lŏ lôp: Moh kan may pah aƀaơ? Geh tơ̆ jik, geh tơ̆ rek ja, geh tơ̆ văng ka, nar e gâp geh pe mlâm kalăng. Bah ntŭk may saơ kalăng? Gâp sŭk trôm. Kalăng mâu vay gŭ tâm trôm bok ôh. Păng gŭ tâm trôm lŭ. Kah ngăn gâp sa kalăng, păng mâu geh lok nâm bu lĕ ntil ka êng ôh. Nau nti 97. Yeh. Yeh, a yeh. Nar a gâp mra hăn dăn yeh Mi gâp. Sĭt tă bah kahan, gâp ê geh yeh dŏng ôh. Nanê̆ Mi gâp geh ndơ dŏng âk, gâp hăn jêh ta ngih yuh gâp, ƀiălah Mi gâp lăn hăn uănh dăk tâm gơ̆, dăk păng geh du mlâm mpik. Yuh gâp ŭch sŏk yăng ih ta neh ta ntŭk duh nar. Geh bunuyh kơl yơk ma păng dơi ih yăng. Nau nti 98. Yau, bôk nau nti. Nar e yau kăp so va gâp. So gŭ bêch tâm trôm sah tâm neh. Yau sŭk tâm sah, jêh ri kăp. Nar e lĕ geh du mlâm kao hêk tơm si ta pĭt mir hên. Ŭch sa sŭt. Va jă gâp tĭng tel yau kăp so, ƀiălah gâp mâu ŭch hăn ôh. Va hăn êng du huê păng, ƀiălah păng mâu dơi ban yau ôh. Săk yau êng ngăn ma săk kao, rsau păng êng êng tâm ban lĕ. Nau nti 99. Phâm ƀư kon bunuyh geh nau dơi ma lĕ ntil mpa. Kon bunuyh geh nau mĭn. Yau, kao, rveh, mâu geh nau mĭn ôh. Phung bunuyh geh năl nau rŏng, nau mhĭk, jêh ri âk ntil nau êng. He geh nau mĭn, yor ri he dơi pah lĕ ntil kan dơi jêng dadê. Blau jik mir geh ndơ sa. Blau rek ja ƀư ngih gŭ, gĭt năl ntŭk nơm ntŭk bu, geh yăng, geh yeh, geh ăp ntil ndơ dŏng. Nơm a blau mĭn rlau lơn ma nơm ri, yor nây yơh bunuyh dơi tâm lah, tâm yơk, tâm rŏng. Nau ngơi yau jêh ri ma rpai. Yau lah ma rpai: Phâm ƀư may katang, ƀiălah săk jăn may jê̆ dơm. Moh ndơ may sa, moh ndơ may sa sau? Rpai lah: Ơ che, aƀaơ ăn he tâm rlong bêch. Ăn may bêch lor, che hŏ. Gâp gŭ njrăng bunuyh, jêh ri yau nây bêch yơh. Lah yau bêch, rpai nây păng tŏk rsau yau, jêh ri păng mŭng mŭm tâm trôm mbung păng nơm, jêh ri yau nây kah jêh tă bêch. Rpai mra lŏ bêch đŏng. Lor ma păng bêch, păng lah ma yau: Lah măt gâp lin, gâp ê bêch ôh, che hŏ. Ƀiălah lah măt gâp lin, păng hŏ bêch jêh. Lah măt gâp mâu lin, păng kah. Rpai dih lah. Lah rpai bêch, yau lah ma rpai: A may rpai aơ, lah gâp kăp, gâp sa may aƀaơ, aơ geh lĕ. Jêh ri rpai kah ro. Jêh bêch, rpai lah ma yau: Aƀaơ ăn he tâm rlong hok. Gâp ŭch gĭt dŭm âk ntil ndơ may sa, jêh ri dŭm âk ntil ndơ gâp sa. Tâm rlong hok. Yau hok lor, luh lĕ ndơ păng vay sa. Ƀiălah rpai păng hok luh knŏng pe ntil ndơ. Lor ma păng hok, păng geh ndơ mŭm jêh tâm trôm mbung păng, lok ka, jêh ri rsau yau. Lah rpai hok, luh lĕ pe ntil nây, jêh ri yau lôp rpai. Lor lơn păng luh chreh. Rpai lah: Aơ jêng play măt băl may, che ah. Lok ka nây păng lah la rveh, jêh ri rsau nây păng lah: Aơ jêng rsau yau. Jêh ri yau ŭch du. Yorlah păng saơ rsau nây, rpai mâu ăn păng du ôh. Ntơm bơh nây yơh yau mâu dơi kăp rpai.